Sha jeu ye. Eno Aghunato hipau ye. Itehe Atukuto hipau lo delimitation operation tata lo wa inge. Aghunato mko. Aghunato hipau ye. Atukuto hipau lo tata ne kina mkutsu wolo. Delimitation ne kinchenge. Tipo tata lange. Ike ni uye, ike he akikishashina ju, ku no tomo, kata ike mbutu ko kike, MLA ki bono sa su suni sinde. Ike, operation dada la nge hu, Aghunato hipo kishpo, pkhna jela, timi hipa ko, kiyam kushimi hipa ko no, Aghunato pkhne rauno, akimsi shima sanje, ne ita pia tipa to, bina nye ne, Ike, Aghunato mukha sakinjo, Aghunato hipo ye. Ngaka mkdami, sim kdam to mupu, pasta keu achanye. British government ne pegpo, tezo huku ye. Pano, state sivano, Assam provincial salome. Indian ne pegpo, NEFA lo, toisa ngot, tipo uye, NEFA shipu, pane pi thowe. Aghunato hipo uye, ama kugudo, undiscovered area, it's the last independent area in Nagaland. Aghunato mkom, jati ji. Ishpuza kothata khivekya NNC President Phizo no Aghunato Nagaland lo independent yegela khanje leni azu kothema sai ipza. Kuta ye. Hey, ni sakpeu. Amjo hobau. Aipo we flesh tipo. Kipepo lena. Hugarlena atme po. Kete kepena. Kujem pupaga. Ngozbam paga. Ishpo tipo lona sao. Kajana Kaito first battle shipza. Ajkono. Aghunato magdom koptiga. Aghunatomi, apu pave, aina pave, achaile pitli vespo, agasale isube gewa, Aghunato mko. Achine ki gave. Indan no leno kuchima kitla. Leno tumuzli somza. Hakepo kepo. Hey, Aghunato Kristan koya, agasale. Islama. Ani zipilana, atkina atkila, ani zipilana. Hey! Akimi, indana armna akimna, akimi achetila thadana, asla thadana, ani bishop thadana. Apa agnala, operation chan to tim ship thala kejun. Apu, bilat na ada kano kush deshin. Kivimi, kikami kivimi hakishen tishana. Aghunatomi no, Ichemeno, semno, nagemno, alo kuna shizu, juso ajo kulo juno. Aghunatomi ya, aki chep, aki me pakta yuke. Tawra aglam chauye, Aghunato hipa kape, aki sta chap divin ye. Hey, Aghunato bukao, Aghunato hipa uye. Nagam dolo unique constituency. Pakta ju. Unique history. Ite Naga state hipa uye. Aghunato mechabo, mesa gabo, state change no gwa. Nikan to hipa uye ina. Aghunato mesa ju na kaza chunna. Aji ju na chunna. Nyung kumza ju ne masa tono. Ite he, ngakan za daya ka je ye, Aghunatomi hipa ke mul kire kanje. Hina apku de pa je. So, Aghunato ko, atem shara hum shano. Aghunato bhai ra jo lo ta ta ta. Agdam jipave kehu, pelive kehu. Christian no, agalas jagat kinna kajehu. Ane gibido, anse tipai gojela. Ai shikashi, apo kikashi. Pane kiu so, tipai gonenge. Ijehu. Nyu daga kisine. Ove keu lo, ni keu to keu no, Aghunato MLA sha kila, delimitation hipa kila, Aghunato hipau kekta shipu. Wa sata bo kule sürü tole lo vene. Aghunato hipau no tom tole lo vene. Khoksa ta jana Satakha koston tole lo vene. Aghunato ko cha shimo. Ni u hile de ko haja. Kisa na Aghunato bha vene na. Na kam kidam ne kha ta. Sem kidam ne kha ta ko. Aghunato hipau ye. Tu khama sa kya. Pukhuma sa je, nyewu shina tipau kani. To, ike, ine ishi lakhi do kula kini. Nyewu ya Aghunato hipa pukhe bu ye, nyewu alaghi ande. Ike alaghi tipau ina, lakhi kini, kitu shinu umla binya. Ina po favidel tipau tanye, icho kiam ko, Aghunato hipa ko wanje, achip kiam do. Aghunato tipau pukhiye uye, Asuto rights, sa lo yel kile pukhina ye to. Kita kuma pukhina ne. Aghunato puko, jam kushimi, ni sa se uja. Om no tu li pala he to pono. Tipau wala na shi. Aghunato tipau pukhiye uye. Asuto tipau sa lo rinan. Asuto tipau ya uwe ke ulo. Aghunato je, ije ge administration and Aghunato. Politically, we have two division. Ije, through the line, ne. Ije, salo je political. One of the delimitation divide, sa ije na. Ngakan kum se ithona, asu kona di mo, ne. Ije mo, Asuto ne mo. Pusha, ino post ne. Kaghe Aghunato mshe, Aghunato mshe. Akini o, kishka pene ba, history ki. Ite he, achuk chulo. Ile he ni sa to vision to. Pa ye, new honorable advisor, tau pa, pam je ne. Aghunato wa je bo, so to consensus lo. New honorable advisor, tau pi, pam je. Ike chopim je pa ye. Ike pano pasu. Pano pasu na satale lo ye ne. Lo le pa. Pano pasu lo le pa. Ike pano pasu lo le pa je. Ai je uno ye hale ko ko tino. Hey, kumshi renchla. Pano ya me ke tim je. Je, kumshi range lo. He, asa jobu chami kam je wa. Ike dan. Achu chulo, anne. Achi ni uno. Je kataya. Resto kola. Achi muko je phone je. Ise roho se. Satale lo ijo. Ni sa pyo to no. Ma ye, de he, iwu lungkho, ide he, ghumsha, lukha, pisa, sike, isha, de ko, tipa ko kathar la, de ko, de de. Ide, de nu, a tu me ne, ghumsha la so lo, de da hula, a tu me de, a tu me de, ku hai, de bo no, satale lo de, he, a no do lo, a tu me de ko, Achuna ke ko tipa ko dine. Ike kisa ni umla ke ke ke. Apa se la ke ke la.